Ciao, come va, come va? Tutto ok? Tuto ok, tuto ok. Senti, so el Bicio. Sì, ti vedo, Bicio, ma... E me piaxe far da ridere. Scusa un atimo. Sì. Pronto? Sì, chi è? Voria parlar con Tajiri. Ghe l'ò miga, ghe l'ò miga. Mamma, mamma. Alora poso parlar con Tumacia? Dai, ok. Varda che da ridere che me fo. Seto cosa me fo? Sì. Da ridere. Eco, va ben. E ne sai quante? Seto quante barzelete che ghe ne so? Quante, quante, quante? 2000. Pensavo, oh, le figlie. Te le digo! Vai, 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 dille, dille. Punto che te le digo! Sì, ma non tutte però, qualcuna. Deso te le digo. Vai, vai. Lora no! Terribile, sì. Lora no! Lora no. Lora no, gh'era Re Artù, no. Re Artù. Che dixe? Sì, che dixe? Butei, fo un concorso par arcieri, no? Se lo sa che dixe? A la so corte. Sì. Butei. Cosa c'è, Re Artù? Fo un concorso par arcieri. Ah. Sì. C'è che vol partecipare, no? Alora ti se iscrivi tuti a partecipare, no? Bene, bene. Praticamente, no? Praticamente bisogna che mete un pomo in testa a so fiolo, no? Sì. E che altri i ga da cosare, no? Ah, però, però. Alora riva el primo, no? Sì. Riva el primo, no? Belo, no? Vestito da fogo, te capì? Sì, come Robin Hood. E ciapa la mira, no? Sì, che fa? E tac, e scoca la frecia, no? E la frecia. E tac, e centra el pomo. E va da Re Artù e ghe dixe: "Hi, I am Guglielmo Tell." Beh, insomma, giusto, beh, sì. E riva el secondo, no? Che l'è un bel butel, no? Sì. Vestido elegante. Ma seto come l'era vestido? Elegante. Sì, ok. E ciapa la mira e tac, e centra anca lu. Anche lui. Sì, ma ancora mejo el pomo, proprio al centro, no? Ah, incredibile. Va da Re Artù e dixe: "Hi, I am Robin Hood", no? Beh, beh, Robin Hood. Riva el terzo, piasè belo de tuti tri. Wow. Ma piasè belo de tuti tri. Ma dai, chi era questo? Vestito veramente da fogo, un mantel stupendo, so sa che gaveva. Un mantel che era stupendo, no? Sì, ok. Sì. Vabbè. Ciapa la mira, e tac! E ghe ciapa un braso a so fiolo. Urca! No! E va da Re Artù e ghe dixe: "I am sorry." Mamma mia, Rapatelli! Sì, Rapatelli, ti vien na frecciata. Quele dei carabinieri. Sì. Le me fa s-ciopare. Vabbè, ok, dai, vabbè, racconta. Seto sa le me fa quele dei carabinieri? Sì, sappiamo. S-ciopare, s-ciopare, sì, va ben, dai. S-ciopare. Va ben, dai. Alora, praticamente, no, gh'è du carabinieri che i cata a la machineta del cafè, no? Sì, che fa? E uno ghe fa: "Alora, eto fato la gara del tiro a segno domenica?" E ghe fa: "So rivà setimo." "Vaca boia, otimo." "No, no, setimo." Sì, gh'è sempre du carabinieri, no? Ancora, sì. Che ghe piaxe andar a pescare. Sì. Ah, davvero? Ghe piaxe andar a pescare. Ah, davvero? Ma no pescare normale, pescare sul giaso, no? Ah, però. Ah, sul giaso. Te sa che ghe piaxe? Ah. Andar a ciapare i pesi sul giaso. Decide de fare na gara de pesi, no? Ah, sì, sì. Sì. Alora lì se mete là, insoma, gh'è uno che no ghe ne ciapa gnanca uno. Varda da l'altra parte, che l'altro seita ciapar pesi, ciapar pesi, alora se alsa e va a vedar come fa, qual è el so segreto. Qual xe? Se no se fa, va a vedar. Va a vedar. E niente, mi se no se fa, vago a vedar. E va a vedar, ghe fa: "E sì, boni tuti a fare el buso nel giaso." Rapatelli! Stalazzi! Ma dai. Che Stalazzi, salutiamo anche Stalazzi. Un carabiniere, no? Sì, sì. Carabiniere va dal papà de so morosa, ghe fa: "Senta, bongiorno, son qua par chiederghe la man de so fiola." Ah. Sì. E lu ghe fa: "Quela picola o quela grande?" "Zio Bino, gaveva mai fato caso che la gaveva na man diversa da l'altra." No, ma... Bela, bela, bela. Rapatelli! Dai, sì. Conto ancora n'altra? Sì, un'altra, dai, vai. No, no, el comandante che dixe a l'apuntato: "Ah, apuntato, qua te m'è dato un guanto nero e un guanto bianco." E fa: "Par forsa, comandante, anca che l'altro par l'era cusì." Rapatelli! Ma se... Quele sui animali le me fa s-ciopare. Vabbè, dai, vabbè. Quele sui animali le me fa s-ciopare. Sì. S-ciopare, abbiamo capito. Gh'è do muche, no? Una ghe fa: "Oh, eto sentì del morbo dela muca paza? Gheto paura, ti?" "Sa me ne frega, mi son motoscafo." Va bene. Rapatelli? Va bene, ok. Andiamo con i saluti, dai. Gh'è do pulsi, no? Gh'è do pulsi che vien fora dal cinema. Che dixe: "Sa dìsito, ndemo a pie o ciapemo un can?" Rapatini? Rapatazzi? Va bene. Sì, pronto? Cestino? Sì. Cestino, dai. Ma quanto da ridere te fa! Ma non si può. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal.0 Serramenti.